ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་ཚ་བོ་ཚ་མོ་ཀུན་ལ་ཐོག་མ་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཤིག་དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་ཤིག་ད་དེ་རིང་ཡང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཆ་སི་ཊེམ་ཙ་པིག་ཐོབ། ད་དེ་ཚེ་ངན་ལ་ཡང་ཊེམ་ཅི་ཡང་མ་ཐོབ། ཅི་ཕི་ཟེར་ན་ང་རང་ལས་ཤིག་ཡོད་དེ་དེ་རྒྱུ་རྐྱེན་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནས་ང་རང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཆ་སི་མ་ཐོབ་ཟེར་ནས་ཞུ་ཆ་ཟིན། ད་དེ་རིང་ཡང་ཊེམ་ཊེ་བལ་ཙ་པིག་ཐོབ་དེ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་རང་ཡི་ད་ཅིག་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་མང་པོ་ཞིག་འདུག་དེ་ནས་ང་རང་ཕྱོགས་ནས་ཡང་ཀུན་སློང་རྣམ་པར་དག་པའི་སྒོ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་རྩིས་ཟིན་ཏེ། དེ་ནས་ཅིག་དང་མི་རེ་རེ་ཚིག་རེ་རེ་ཕན་ཐོགས་ན་ཆོས་ཡི་སྦྱིན་པ་ཡིན་ཟུག་བསམ་པའི་ཀུན་སློང་རྣམ་པར་དག་པའི་སྒོ་ནས་བཤད་དེ་ཡིན། དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་མ་འོངས་པ་དེ་ནས་ང་རང་ཡིན་དེ་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་སྐོར་དཔེ་ཅིག་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ད་ཅིག་བཤད་ཐུབ་ཡ་ད་ཅིག་དང་གཞུང་དང་མཐུན་པའི་སྒོ་ནས་མ་དེ་ནས་བཤད་ཆ་སི་འབད་རྩོལ་དང་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཟིན་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། དེ་ནས་མགོ་ནས་མཇུག་བར་དུ་གཟིགས་རོགས་གནང་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། ད་དེ་རིང་ཡང་སྙིང་གཏམ་རྫོགས་ཤིག་མདོར་བསྡུས་ཤིག་བཤད་ཆ་སི་འདོད་པིག་བྱུང་། དེ་ནས་ང་དང་ད་ཅི་དང་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་སྒྲུབ་མཁན་གྱི་གང་ཟག་ཞིག་ཡིན་ཟུག་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་མེད་པའི་ལས་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་འགན་ཁུར་ཞིག་ཡིན་ཟུག་དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་མེད་པའི་ལས་བྱ་བའི་རེ་ཟེར་དོན་ དོན་དག་པོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་མཉམ་པོ་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་མེད་པའི་ལས་ཅོ་ཆ་དང་། ཨ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་དེ་ནས་ང་དང་མདོར་བསྡུས་ན་དེ་ནས་ང་དང་ད་ཅི་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་སྡིག་པ་སྤང་བྱ་དང་དགེ་བ་སྒྲུབ་བྱ་ཅིག་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་ནས་མཉམ་པོ་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྤྱོད་རང་གི་སེམས་ཉིད་ཡོངས་སུ་འདུལ་འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡིན་ཟེར་ནས་སངས་རྒྱས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ དེ་ནས་ཚིག་པོ་དེ་ནས་ཁ་གི་ཚིག་ཙམ་མ་ཡིན་པར་དོན་ངོ་མ་སེམས་ལ་འཇགས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བྱུང་ན་ཡང་ད་ནི་སྒྲུབ་པའི་གནས་སྐབས་སུ་དེ་ནི་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་དང་བར་ཆད་ཅི་བྱུང་ཡང་དེ་ནི་བཟོད་སྒོམ་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་བཟོད་པ་བསྒོམས་ཏེ་ དེ་ནི་ལག་ལེན་བསྟར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། དེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བྱུང་ན་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་སུ་དེ་ནི་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ག་བར་ཆད་ཅི་བྱུང་ཡང་དེ་ནི་བཟོད་སྒོམ་བཟོད་པ་བསྒོམས་ཏེ་དེ་ནི་མཇུག་བསྡུ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། འདིའི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དང་རང་སེམས་དང་མ་བྲལ་བ་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་དེ་རང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ་ང་དང་ཟུར་མོ་ཡོང་མཉམ་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དྲན་བྱ། ཟུར་མོ་མ་ཡོང་མཉམ་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མི་དྲན་བྱ། དེ་ཟུག་ཡང་ལང་བྱ། དེ་ཡིན་མཉམ་པོ་ང་དང་དེ་པེག་ཊིས་དེ་གོམས་འདྲིས་རྒྱལ་ལ་མེད་པའི་རྒྱུ་ཡིན་ལ་སོང་ཚེ་འདུག་ཅེ་ན་སྐྱིད་དང་སྡུག་ན་སྐྱིད་སྡུག་ཅི་ཞིག་བྱུང་ན་ཡང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་རང་སེམས་དང་མ་བྲལ་བ་ཅིག་གནང་རོགས་བྱོས་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་ཡ་ཅི་ཞིག་ང་དང་ཟ་བྱ་འཐུང་བྱ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དང་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཡ་མཆོད་པ་འབུལ་ཏེ་མཆོད་པ་འབུལ་དགོས་ཤེས། འོ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་འོ་དེ་ཁྱེད་མ་ནས་ད་ཅིག་ཡོད་ན་མེད་ན་ང་དང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་བྱ་ཅིག་རྩ་བ་ཡིན་ཟུག་དེ་ཡིན་ཡང་མཉམ་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ང་དང་ད་ཅིག་ཡོད་ན་མེད་ན་ཐར་པའི་ལམ་སྟོན་མཁན་སྐྱེས་བུ་བདག་ཉིད་ཆེན་པོ་ཞིག་སོང་སྟེ་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་དེའི་འོ་དེ་ནི་ང་དང་རང་སེམས་དང་མ་བྲལ་བ་བཅོ་དགོས་ཤེས་དང་ཆ་ཅི་ཟ་བྱ་འཐུང་བྱ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ་འབུལ་བྱ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡིན་ཟུག་ང་དང་ བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་བསགས་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཟེར་མཁན་དོན་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བྱ་ཟེར་ཐབས་ལམ་གཙོ་བོ་ཡིན་ཟུག་འོ་དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་ཅིག་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་གཞན་ཕན་སྒྲུབ་པར་བྱེད་སྒྲུབ་པའི་གི་རྩ་བ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་རང་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་འཛིན་མ་བཅོམ་སྟེ་མེད་མཁན་བཅོས་ཏེ་བཅོམ་སྟེ་གཞན་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་མེད་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བྱ་ཟེར་འབད་རྩོལ་དང་བརྩོན་འགྲུས་གནང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་དག་ས་པོ་དང་ང་དང་འཚམས་འདྲི་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ན་འཁོར་བྱས་པ་ཅི་ཡིན་ཟུག་ཞུ་ན་རང་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་འཛིན་གྱི་རྒྱུ་རྐྱེན་ལ་བརྟེན་སེ་ང་དང་འཁོར་བ་ལ་འཁོར་ཏེ་ཡིན་ཟུག་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་མ་ཐར་ཡིན་ཟུག་དེ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཐར་བྱ་ཟེར་ཕེ་གཞན་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་མེད་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ད་ཁ་ནས་བཤད་བྱ་ས་ལས་སླ་མོ་ཡོད་དེ་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་སྒོམ་ཁྲིད་ཟེར་ནས་སེམས་པ་པེག་ཊིས་ཞུ་དེ་ནས་འགྲུལ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། འདིའི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བསྒྲུབ་ན་ཡང་དེ་ནི་ང་དང་ཡི་ད་ཅིག་གི་སྣོད་བཅུད་ཐམས་ཅད་རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་ལས་ད་རྟེན་འབྲེལ་ལས་སྐྱེས་པའི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་བསྲུང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་དོན་ན་སྣོད་བཅུད་ཀྱི་ན་ཡོད་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་ང་དང་རྒྱུ་དང་རྟེན་འབྲེལ་ལ་བྱུང་བསྡད་པའི་རྒྱུ་རྐྱེན་ཅིག་ཡིན་ཟུག་དེ་ཚོ་ག་ནས་མཉམ་པོ་ དེ་ནི་ང་དང་ལས་བཟང་པོ་ལས་འབྲས་དཔང་དུ་བོར་ཏེ་དེ་ནི་ལས་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ནི་ལག་ལེན་བསྟར་ནས་དེ་ནི་ང་དང་དམ་པའི་ཆོས་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས། ལས་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ལག་ལེན་བསྟར་ཏེ་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ཞིག་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ། ཁ་བདེ་མོ་བཤད་དེ་སེམས་ཁོག་ངན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་དེ་ནི་ལག་ལེན་བསྟར་བ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་དུ་མེད་དེ་ཟུག་དེ་ཚོ་ཡང་དེ་ལས་འབྲུག་གི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཟེར་མཉམ་པོ་ སེམས་ནི་མ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་དཔང་དུ་བོར་ཏེ་དེ་ནི་མ་དཔེ་ར་ཅི་ཞིག་བཤད་ན་ཡང་ཁོ་ཅིག་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་དག་པ་ཡང་དག་པའི་སྒོ་ནས་མ་དེ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་ལས་ཀྱི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ལག་ལེན་བསྟར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། དེ་ནས་རེ་དོགས་སྐྱིད་སྡུག་ཅི་བྱུང་ན་ཡང་དེ་ནས་བླ་མ་ལ་གསོལ་བ་བཏབ་ནས། དེ་བླ་མ་སྙིང་ཁོང་རུས་པའི་དེ་ནས་གསོལ་བ་བཏབ་སྟེ་ལག་ལེན་བསྟར་རོགས་གནང་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་བྱ་ཟིན། ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་མང་པོ་གི་བཤད་ཚེ་ཆ་བི་ནི་སྙིང་གཏམ་མདོར་བསྡུས་འདི་གམ་ཅིག་ཡིན། དེ་མ་འོངས་དེ་མ་བཤད་ཐུབ་ཆ་སི་འབད་རྩོལ་དང་བརྩོན་འགྲུས་ཞུ་བྱ་ཟིན། དེ་མ་ཡང་རྒྱུན་རིང་པོ་ཅིག་ཡང་ཊེམ་ཐོབ་ཆ་ས་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡོད་ཀག་ཅི་ཕི་ཟེར་ན་ང་རང་ལས་ཅིག་ཡོད་དེ་ལས་དེ་འགྲུབ་འགྲུབ་བར་དེ་ནས་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཆ་ས་ཙ་པིག་ཊེམ་ཐོབ་ཆ་མེད་རག་ཚང་མ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡང་མ་མཇལ་བར་དུ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཡང་ན་ཡང་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་བྱ། ཚང་མ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།